Snăn lŏ hĭn kâo ăt mei bi mni lač jăk Aê Diê. Alum kơ jih jang kơ pô drei, anak jih jang Dega drei, klei khăp hơiêng. Ƀiădah drei ñu mâo klei thâo khăp hơiêng, snăn. Drei thâo ui. Thâo khăp, thâo čiăng, thâo tui duah. Ênuk đưm đă hlâo dih, msĕ si drei put jing dih, kôi, atâo dơnăr, drei mui sa mta mơh. Ƀiădah drei thâo ui, snăn. Bi čar arăng lă, djuê arăng kăn lă, arăng amâo thâo ui ôh, ngă tui si mâo, snăn. Anăn hĭn, klei drei hriăm anei, drei mâo klei khăp kơ pô riêng gah drei. Si ară pia pô riêng gah, snăn drei jih jang phung anak jih jang Dega drei, drei khăm klei khăp hơiêng, drei khăm mưč, hlăm mrâo, ti mrâo anei, snăn, snăn, đŭng nao, khăm tar ƀar anôk, anak jih jang Dega drei, snăn. Anăn hĭn si ngă ară pia pô khăp hơiêng lăn Dega, kơ hdruôm hră Markôs, kdrêč 12, êlan 30 truh 31. Brei ih khăp kơ Khua Yang Aê Diê ih hŏng jih klei ktang, hŏng jih klei mĭn, hŏng jih ai tiê, leh anăn hŏng jih klei ih thâo. Snăn. Leh anăn kơ ih khăp kơ pô riêng gah ih msĕ mơh. Snăn msĕ si pô riêng gah drei, hlei pô riêng gah drei? Ñu mâo klei lu snăk kơ pô riêng gah drei. Ară anei hĭn drei ƀuh pô riêng gah. Drei srăng nao, srăng hnuă, drei lĕ thâo. Anăn. Thâo mơh, leh anăn hlăm ƀuôn anei ƀuôn dih, čar anei čar dih. Drei ăt msĕ mơh. Leh anăn jĕ dơ̆ng lĕ, giăm dơ̆ng lĕ, ayŏng drei, amĭ ama drei. Anăn yơh, pô riêng gah drei. Tơdah drei amâo mâo khăp, klei khăp ôh tŭ anăn. Sĭt nik drei amâo lŏ jing anak čô Aê Diê. Tŭ anăn anak Khua Yang. Tơdah drei mâo klei khăp, drei thâo pap. Leh anăn kơ pô riêng gah drei. Aê Diê srăng mă bruă drei, Aê Diê srăng bi pĭt drei, Aê Diê srăng mgang drei. Snăn msĕ si drei khăp Khua Yang Aê Diê. Snăn msĕ si hlăm ai tiê klei mĭn. Leh, drei khăp Aê Diê. Leh anăn hlăm ai tiê drei. Drei khăp. Drei klei bi êdah anei, hlăm pô riêng gah drei, klei bi êdah bruă. Anăn jing msĕ si ñu mâo klei yuôm, yuôm hĭn, snăn. Drei srăng thâo, kơ phung drei khăp, kơ pô riêng gah drei, kơ anak čô drei, mnuih čar anei čar dih. Drei thâo kral. Drei mâo Aê Diê dôk hlăm drei. Drei mâo klei thâo pap. Ih phĭng phung ñu lĕ, ñu mâo Aê Diê, mâo Khua Yang ôh. Ñu amâo tơl ƀuh klei khăp ôh, ñu amâo ƀuh klei pap ôh, snăn. Kăn ñu blŭ mă pơtê ngeo, snăn. Ya kơ čăm blŭ snăn. Ya, anăn hĭn lu. Phung anak čô ayŏng drei, amĭ ama drei, đưm đă hlâo dih, drei jum phung Yuăn. Yuăn anei. Yuăn sĭ hra, sĭ hra, sĭ kan, sĭ măm, sĭ djăp mta dơ̆ng, sĭ ƀañ, ñu nao ƀăng, ƀăng ƀun, ƀăng plei. Drei amâo mâo sa mta klei ngă jhat ñu, snăn, drei amâo mâo klei ngă jhat ñu. Ñu đĭ hiu sang anei, sang dih, ñu čhĭ mnia, ñu gĕñ. Ƀuh mă dak drei, drei ka, drei tăm ngă ñu, tăm ngă ñu, snăn. Klei dôk, drei ƀuh rah mơh, snăn. Leh anăn sa si klei drei khăp drei. Anăn čhĭ mnia, ba čar ñu. Ñu ti kŭt drei mâo klei diu. Kơ thei ñu čưng, ñu biêng, ñu lŭ sat. Ñu sa si klei tŏk tlâo, klei tlâo wăt, dunia, klei tăm pah. Klei anak drei dah lah. Mâo snăn ôh. Tơdah djŏ klei mâo klei dĭt, anăn dĭt Yuăn pia anôk lĕ klei bi hdơr. Drei ăt jak ñu huă asei, drei jak ñu ƀơ̆ng djam, drei jak ñu mnăm êa. Anei yơh. Ƀiădah jih diñu anei lah, drei khăp yơh. Ƀiădah nao tuč, drei hĭn bŏ leh ñu, bŏ dlai dlăng leh. Hlăm čar čăp ñu drei. Ya, ƀuh ñu khăp kơ drei. Mâo mâo sa mta klei khăp drei. Mă jih anôk drei čăm bruă. Brei jih, dleh drei. Leh anăn dưm kơ drei lu mta klei soh, snăn. Thậm chí hlăm čar ti krah ñu mâo mâo klei khăp, ñu dŭm luar. Čar, phung djuê Nam Kăn, arăng, čar arăng mâo klei mnơ̆ng mnuă, mdơ̆ng sah, mplư. Nah, anei ñu mplư tŭ arăng. Čar. Bi ră Dega lĕ thâo mplư thâo anăn arăng hin. Kơ Dega anei, krăng ñu yang pia bắt chước là tui hlue ñu. Thâo tlĕ, thâo mplư, thâo tĕt dar, thâo ngă lu mta klei čhăp ƀai. Čar. Klei čhăp. Ƀiădah Dega arăng pơtô lŏ thâo ngă tơ huĭ kơ yang, tơ huĭ kơ arăng. Huĭ kơ pô anei pô dih, mâo huĭ arăng tŭ. Dega drei anăn. Ƀiădah ñu anăn lĕ phung Yuăn lĕ ñu mâo tơ huĭ ta. Phung Yuăn, phung djuê ñu. Snăn ya arăng hin. Jih jang drei, drei mâo klei đăo Aê Diê. Drei thâo kral. Ñu pô khăp kơ drei. Ñu pô čiăng kơ drei. Ñu pô thâo hơiêng kơ drei, ñu mâo ư kơ drei. Drei đăm nao ôh, iêu amĭ kăm čô, iêu ba bi mông. Drei hĭn lu snăk, drei mă bi čiăng drei, iêu amĭ kăm čô, iêu ba bi mông. Anăn arăng bi mông ñu mâo rông drei ôh. Lah hlăp ñu pa, ñu srăng kĕ ƀơ̆ng ai. Bi mông drei, ñu trei čiăng kơ ñu kơ. Ñu mâo klei mơak. Ñu jăk. Ƀiădah čiăng ñu trei leh, si kơ blŭ snăn. Ƀiădah arăng hin, ƀuôn sang drei. Lu klei ñu čăm biêng ti nua. Leh anăn klei pô dôk ti kơ ñu. Ñu rông mă, piak phiao, ñu čiăng mă kơ anăn. Ƀiădah klei pô mâo dôk ôh. Sĕ si mâo, kâo thâo mâo dôk ôh, amâodah mâo dôk. Ñu ƀuh sĕ si mâo ñu, ñu mâo lui, ñu čăm, ñu biêng, ñu biêng djiê. Ñu đăo kơ Aê Diê. Čiăng mâo klei jăk, čiăng mâo klei mơak, čiăng kơ klei bi ƀĭn, bi ƀuh ƀuôn anei, ƀuôn dih. Ñu anei Đêga drei. Lah, anei hin thâo ñu, ñu tih drei. Ñu tih drei hŏng Phrô, ñu tih drei hŏng Mi, ñu tih drei lĕ ti kdơ̆ng, ñu tih drei lĕ ti kah mbha. Leh ñu yơh klei ti kah mbha, ñu dah ñu ngă klei ti kah mbha. Ñu sĕ si mă hĕ dôk anei, mă hĕ dôk dih, sĕ si anôk čoh bruă ngă hma drei. Drei đa công ty, đa dih anei ñu ngă công ty, ngă bĭt, ƀiădah drei hĭn ñu mă công ty, drei ñu sĭ kơ arăng. Ñu mă anôk lăn ala, drei ñu đa dăng su, dăng khei ñu sĭ kơ arăng. Ƀiădah leh drei sĭt thâo klă klei khăp dơ̆ng leh kơ ñu leh. Sĭt thâo lŏ gŭ leh. Snăn. Leh anăn drei hiu lăn lan, lăn klông, đi deh dâu, drei hiu, ih ƀuh yơh. Ñu đăp ƀrăng klông ñu gang, mă, dăng ñu leh, đi ƀiă dăng ñu leh phung kuai, phung anăn ñu mă, ƀiădah phung bình thường hĕ mă ñu mâo mă ôh. Ñu klei ngă, klei bi kah mbha. Leh drei čŏng ôh, ƀiădah drei kah mbha leh, ƀiădah jing ti ñu yơh, klei ngă, klei mbha. Drei mă juh, čiăng răm pui. Ƀiădah kơ ti ñu leh, mă kyâo, sĭ. Snăn. Ƀiădah leh hă tuč leh. Ñu leh, drei ƀăng, ñu bi rai dliê, bi rai kyâo. Yua ti ñu jing bi rai dliê, ñu jing mă kyâo. Brei mă kyâo thâo ñu đŭm đă hlâo dih. Drei nao blah juh, ñu kơ êa, drei mâo prŏng ƀơ̆ng, prŏng răm dŭm anei. Ti ñu leh, mă anei rĭm hrơi, kyâo mtah, kyâo krô, đơ đơ kơ, mă jih. Arăng hĭn, yua đa čuh tui anei čuh tui. Juh đa drei, đa jah drôm đa đa juh. Ñu mâo lui, điêt sĭt đa ñu lui. Snăn. Ƀiădah ñu mâo đa êdeh êdâo. Tŭ anăn ñu ƀiă, tŭ yuôm ñu yuôm hĕ, ñu mâo klei dưi. Ƀiădah leh tŭ mâo dưi. Tŭ mdiăng mă ƀiă dih wai. Mdiăng mă anôk ƀiă, dah ti kai dua tlâo răt. Dua tlâo pĕ. Ñu mă mâo. Snăn. Ƀuh arăng hĭn kơ ti sa ƀuh hlăm ƀuôn anôk krĭng kơ ngŏ dih. Ngŏ kơ anôk kơ Krông Pa. Klei dăp, tăt tăm yơh, klei dăp, mă kyâo. Dăp năng dŏng kôn tăm, phă ƀu tâo. Prŏng, prŏng leh, ƀuh hlăm phă ƀu tâo mâo. Leh ñu mă juh mâo. Leh ñu găt leh, leh găt đei nao trăn. Anak Jrai ƀai đa hiu dơ̆ng anăn, ñu kăp čăm, ñu kiă biêng, kiă mnah, ñu ngă. Ƀuh. Leh drei dơ̆ng leh bi kah mbha. Leh drei leh anôk bi kdơ̆ng dơ̆ng. Bi kdơ̆ng ñu yơh. Čiăng gưt klei ñu yơh, djăp mta gưt klei ñu soh yơh. Ñu ngă yơh. Snăn. Klei bruă anăn kâo mĭn leh kâo amâo djŏ ôh. Klei ñu bruă anăn. Mă bruă anăn čiăng knuih anăn jing knuih mơ̆ng kđeh rah. Snăn, mơ̆ng kđeh rah, mơ̆ng jhat, mơ̆ng Satan. Anei hĭn. Jih jang phung anak čô čiăng Dega drei. Phung đăo, drei kbiă đuĕ mơ̆ng anăn. Drei kbiă đuĕ. Ñu amâo khăp kơ drei, Yuăn ñu amâo khăp kơ drei sa mtao. Đuĕ kơ Yuăn klin, ñu amâo khăp kơ drei, kbiă đuĕ yơh. Kyuadah klei ñu, phung ñu. Ñu čiăng ktư̆ juă ngă jhat, drei čiăng tơ jing hlŭn mnă kơ ñu. Leh anăn tơl drei mâo thâo mâo anôk dôk, drei bi dan. Snăn. Anăn msĕ si kâo mtă mtăn kơ jih jang phung drei, hlăm klei wa, hlăm video anei, hlăm mrâo mrâo anei, ih kâo hmư̆, dĭng. Snăn kâo ăt mĭn ñu jăk Aê Diê, lač jăk Aê Diê, tŭ hmư̆. Amen.